Yôhan nơm mbơh lor, uănh. Geh du huê bunuyh, Brah Ndu njuăl, amoh păng Yôhan. Păng nây văch jêh ri ŭch mbơh ngăn ăn bu gĭt năl nau ang, gay ma lĕ rngôch bunuyh dơi chroh ma păng. Ê lor ma Brah Yêsu jŭr ta neh ntu aơ, Brah Ndu nơm ăn ma i Yôhan nơm nkoch Brah Yêsu jêng nau ang jŭr ta neh ntu aơ. Brah Yêsu ê hŏ tât ôh. Bialah Brah Ndu ăn ma i Yôhan gĭt, jêh ri năl, jêh ri tăng, jêh ri tông bâr Brah Ndu. Hŏ nkoch jêh ma kon bunuyh. Brah Ndu ăn nau ang ta neh ntu aơ ta hŏ. Păng mra njuăl kon păng jŭr ta neh ntu, jêh ri tâm mpơl nau ang păng. Mâu, bunuyh iăt đŏng mâu, tông đŏng mâu, gĭt đŏng mâu. Pôri yơh, nau dăng kon bunuyh he saơ, di lĕ he bơh he ƀơ̆. Mâu, bơh ntơm Brah Ndu răk njêng ro. Nau nĕ, nau Brah Ndu geh đŏng, nau Brah Ndu ngơi păng lah. Brah Ndu ƀư dăng nuih n'hâm kon bunuyh. Jêh ri Brah Ndu lŏ rngai nuih n'hâm kon bunuyh, gay ma kon bunuyh klach yơk ma Brah Ndu. Gay gĭt Brah Ndu nơm jêng Brah têh lơn ma lĕ rngôch. Nau dơi ma lĕ rngôch. Hađăch ma lĕ rngôch. Nơm kloh ueh ma lĕ rngôch. Mâu hôm geh du huê bunuyh dơi geh nau nĕ. Pôri tơ lah he gĭt nau nĕ, Brah Ndu jêng nau ang ngăn. Pôri Yôhan kô̆ 1 trong 6 trong 7. Jêh nau nĕ. Mâm nau tâm rnglăp hŏ lah jêh. Phung ƀon lan hăn tâm nau ngo, hŏ saơ jêh nau ang têh. Jêh ri nau ang hŏ chrat jêh ma phung gŭ tâm nau ngo, gui nau khât. Nau ngo jêh gui nau khât. He saơ, tơ lah Brah Ndu hŏ njêng jêh u che he đam eo. Tơ lah tŭp, hŏ tŭp jêh tâm nau tih. Tĭng nau he saơ bu ƀư rup sơ sơ. Mâm, tơ lah ntơm Brah Ndu răk njêng khân păng, bêng ma nau ueh uĭn, chrat ang ngăn. Ndri bah, tâm săk jăn khân păng ndri bah. Tơ lah khân păng hŏ ntơm pĕ play mham, nau ngo ntơm jŭr hăn tâm săk khân păng. Tơ lah khân păng hŏ sa jêh mham, nau ngo hŏ nkŭm jêh ta săk khân păng jêng krăk tâm ban sôi ndơm. Nau nĕ nau bu ntât ăn bu he gĭt rah vah. Tơ lah he sŏk dơm jêh nau tih tâm nau rêh ăp nơm phung he, pôri nơm nĕ mra tât jêh nau ngo tâm nau rêh păng.